Bri ya Allah, Abon beusapat ngon ureueng syahid, saleh, anbiya. Ana Madinatus Sakha wa Abu Bakar babuha. Lôn gudang murah, Abu Bakar pintoe nyan. Wa ana Madinatus Syaja'ah wa Umar babuha. Ulôn gudang beurani. Umar itu pintu berani. Ya, beurani teupuji lam agama, syaja'ah beurani. Nyang hana teupuji ulok. Ulok, ulok akai, nyang hana teupuji. Beurani teupuji. Beda jih beurani ngon ulok. Makna ulok hana peue-peue ipoh gob, nyan kon beurani. Ipoh gob, pruet ipoh gob. Pruet ipoh gob. Geuhaba raya-raya su. Geuhaba raya su. Pam ipèh ateueh meja. Nyan meja tu peugah lagak lagée ka payah peuluh. Meunan, meunan. Pam ipèh jaroe ateueh meja. Bông pi lagoe. Bông. Tengah nyan poh ci. Ya. Bông poh ni, Bang. Jaga mana? Elektrik, elektrik. Coba buat saya tu. Ya. Tu dengan ni rui tu. Ha, lagi. Ya. Nyan kon beurani. Ya, Umar nyang beurani. Umar itu pintu berani. Ana Madinatul Haya wa Utsman babuha. Lôn gudang malée, Utsman pintoe malée. Malée peue Sayyidina Utsman? Malée that lôn. Lagée nyoe geubri nikmat lé Allah keu lôn, seuhingga lôn hana sanggôp lôn. Ka meunoe syukur bak Allah hai. Malée that lôn. Ngon malaikat, malaikat teupeu lôn malée that. Sehingga Utsman hantom pernah geutangah, hantom pernah geutangah, geutunduk lagée malée, malée. Nyan, kheun Nabi, lôn gudang malée. Utsman pintoe malée. Nyan, Sayyidina Ali, ana Madinatul Ilmi wa Ali babuha. Lôn gudang iéleumé, Ali pintoe iéleumé. Maka wajar geukheun Sayyidina Ali, apabila lôn tuléh surah Bismillah, teuma iba di situ roh dah. Ya, mungkin di pikiran geutanyoe, kadang, "Oh, kok boleh benar?" Itu dia kan main. Tetapi kita buat kitab, beno. Beno buat kitab, kita main. Mapan kali beng bak beno. Nyang teubayang bak geutanyoe, sebab Bismillah nyan, tapi dengan nama Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, nyan tok. Laén, hana tateupeu. Ya, bak. Hana tateupeu. Padahal, meu'irab mantong lam ilmu nahu, na sikureueng boh wajah. Sembilan wajah nyan Ar-Rahmanur Rahim. Lafai Ar-Rahmanu, lafai Ar-Rahimu, i'rab mantong na sikureueng wajah. Dalam sikureueng nyan, na 90 lom. Saboh-saboh nyan. Jadi, sikureueng kali 90. Nyan nyang biasa geuploh lé ulama nahwu. Gohlom ba makna jih nyang na bak bismillah. Geuploh kalimat ba nyan cukup jai makna jih. Gohlom bak ismi, gohlom bak Allah. Ya, bak. Serak-serak, serak-serak cukup lé. Maka, meugaholah bak kalimat bismillah. Makanya, bila takheun bismillah, betul-betul na faedah. Ya, dan jeuet keu ubat segala-galanya. Pakon meunyoe kukheun han jeuet keu ubat? Nyan kon salah bismillah, salah geutanyoe. Salah geutanyoe. Lagée mata uroe teungoh i'ék, ipeugah. Hana lagoe mata uroe, kon hana. Mata uroe tetap na. Mata geutanyoe ka meuradi. Mata ka meuradi, hana deuh di mata, tadi pun buta. Ya. Ka meuradi mata. Kon salah mata uroe. Capli, keu'eueng. Nyoe hana lagoe keu'eueng, hana keu'eueng lagoe, nyan babah ka lagée beuju. Kon salah capli. Nyan meunan jih. Bismillah, ulôn ka lôn kheun. Nyan, hana lagoe. Ya, oleh Khalid bin Walid untuk membuktikan bahwa bismillah itu, oh, Islam itu benar, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, jeuet geujép racun. Ya. Pat tanda hai Khalid bin Walid Islam nyoe benar, Islam benar. Islam benar tanda jih, ya, bahwa Allah Maha Adil, Allah Maha Kuasa. Apapun nyang geukeundak lé Allah pasti teujadi, nyang hana geukeundak pasti hana teujadi. Man peue kamoe peugét, dan peue jeuet? Nyan, neutém jép racun nyoe? Racun nyan, ah, jeuet, jeuet. Hana masalah. Racun nyang jipeugét lé Yahudi, ka makruf. Jangankan saboh glah, saboh titék maté bui. Apalagi saboh glah. Bui nyang köng nyawöng maté. Geucok lé Khalid bin Walid. Geutanyong, ka sép nyoe? Kadang goh sép, boh, boh. Bismillah. Hana lé. Bismillahirrahmanirrahim. Rup. Nah, ipreh dah, terus ya. Dah. Kasih, beri preh. Itu, bek ka pergi lu nama. Ka bakat, tu tadi aja. Baru tahu. Ha, apakah kamu sudah yakin Islam itu benar? Ha, itu. Kalimat bismillah itu Islam. Jadi orang Islam kalau dia kafir enggak ada bismillah. Jai that ureueng kafir nyan tamöng Islam. Soe kheun? Khalid bin Walid. Meunyoe takheun lé geutanyoe. Racun lam glah. Tajép takheun bismillah. Jadi döng iku cit. Pasal ni kena gaya. Ya, kon salah bismillah. Ah, kon, geutanyoe. Kon bismillah pun pasal. Ah, geutanyoe. Karena di Khalid bin Walid, bismillah. Ba nyan ka muphôm. Bismi ka muphôm. Allah ka muphôm. Lafai Allah nyan ka teubayang segala-gala. Sifat-sifat Allah. Ar-Rahman ka muphôm. Ar-Rahim ka muphôm. Hana, hana peue. Hana, hana cit lepuh-lepuh lagi. Jangankan Khalid bin Walid, ya, meukhalifah pèh rapa'i. Ya, kon beunar. Khalifah nyang pèh rapa'i, khalifah di ureueng top daboh. Ureueng top daboh, khalifah di. Top daboh. Beusi bayang. Beusi tajam. Top. Anu, pèh rapa'i, geurindung, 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 pèh rapa'i. Top daboh. Anu, geutawök rantée hu bak bak bahu. Rantée kan mirah hu lam. Kaitu. Geutawök. Ha, betul. Ya, maka yakin. Yakin bahwa ya, sesuatu doa nyang baca nyan. Itu yakin. Apalagi seorang Khalid bin Walid, yang mereka itu orang yang arif mengetahui segala-galanya, hana hai lagu. Ureuëng peh lagu macam ni hai lagu. Pergi Khalid bin Walid. Ya, maka itu mengumpullah dalam bismillah segala-galanya. Sunat mesti ada mulai dari bismillah. Baru habis itu bismillah. Ya, ya. Mangat yakin. Bismillah. Ya, bismillah ya. Jadi bukan pegang, saya ni. Ha, apa? Kamu, jadi kau empat je lah. Empat nak sunat. Hukum saya tu sunat. Nanti kadang-kadang dia tengok, tapi anak orang pegang. Dia bawa tanya ke bar nama, pakai dia bismillah sunat dah. Jadi memang dia sunat. Apa kau dia lagi yang memang si anak tu orang pegang je. Ya, saya menangis. Bukan tu orang pegang. Ya, ya, dia lagi ya. Kabul ya. Ya. Bak nyan, bak alif Allah nyan hana teupanyang takheun bismillahirrahmanirrahim. Nyan memang ya. Alif. Alif lah. Bak ha. Nyan dan ladôm, bak seumayang pun nyan kalau ladôm. Ya. Langsung beli lah. Hana. Alif. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ya, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hanya kalimah Allah wajib, wajib mat. Bismillahirrahmanirrahim. Walaupun matnya ada panjang kan. Wajib, wajib mat. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, ya, alif. Ya. Bismillah, ya, alif. Itu dia. Meunyo bak seumayang, maka han sah seumayang. Han sah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, benar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, sebab wajib. Sebab kalimat-kalimat sumpah. Baca pedang. Ya, ureueng sumpah. Kita tu ni tengok, demi Allah yang tajam, ada makhluk buat dia tengok. Tapi dia pegang ya. Nah, ini kan dia pegang hari. Ya, dia pegang hari. Maka sumpah ureueng berubah. Dia kena wallah, ha, gitu. Wallah, billah, tallah. Demi Allah. Demi kalam Allah yang suci, sama Quran. Saya mengikrarkan di hadapan orang muslimin. Kalau saya yang sudah dilantik tidak mengerjakan seperti aturan, maka saya menerima kritik. Tanya, hati ku yang lagi kemenang. Meunyoe hana tajak lagèe aturan, meunyoe hana ubah kira, balik na. Betul, betul. Maka sudah disumpahkan. Sudah sebabnya. Tiba tempat dia ibu, gaji sumpah dulu, ya. Tiba jarak, saya nak urus tanya. Tiba jarak, pun tak sumpah, urus nyebut. Tapi yang tak sumpahnya, dia. Dia kata, "Oh, jeuet, jeuet." Lepas dia kata, "Kon lagu peugah jeuet, jeuet, peugah jeuet." Pakon dia peugah jeuet? Sabab nyang ureueng sumpah, di buet ureueng sumpah, payah lôn nari ureueng nyoe nyang hana beutôi keureuja. Meunyoe hana batin, meunyoe na pelantikan, pelantikan, itu sumpah bak Abon nyoe. Untuk seumayang, untuk seumayang, silop Quran, na bak kalimat tu nyang teuhoreumat ngon jaroe, ha, dikheun. Wallah, ha, dah peurunoe. Billah, tallah. Demi Allah, demi kalam Allah nyang lôn mat nyoe. Bila lôn hana lôn keureujakan pakriban nyang ka geuyue, ha, peue dia tu? Jak lé ka deuh. Meunan, buet lam krueng. Ipok di moto, meunan, kheun. Nyan tu, nyan ka meunan, karena tu, kada teupeue tanyoe nyoe manusia, han mungkin dikerjakan meunan. Maka, ka tu, ya, namanya sumpah. Sudah disumpahkan. Tapi, ya, sudah disumpahkan. Manjur sumpah nyan ka jeuet. Meunan teuh, meunan teuh lagi. Na ureueng teuh, ban ka dua rumah jari, na ureueng teuh. Ban, na ureueng lagi apa, aku sumpah dulu. Bek, bek. Bek, bek. Dia pun sumpah dulu. Cuma, dia. Apa dah kerja? Dia mengkumpul tu. Betul-betul. Ya, apalagi dia kheun, "Saya bersumpah." Ya, cuba tu, "Saya bersumpah bahwa," nyan peugah sumpah, kon sumpah. Ya, peugah seumayang, kon seumayang. Kon. Peugah seumayang, kon seumayang. Nyoe seumayang, hana tu. Hana peugah seumayang itu. Peugah sumpah, kon sumpah. Nyoe sumpah, hana payah peugah sumpah. Bersumpah laju. Kon peugah sumpah. Nyoe saya bersumpah, nyan peugah sumpah, bukon sumpah. Nah, buka mana dia maksudnya. Saya penting. Ya, buka.